ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌkhạy lo, khỏi ꞌmí ꞌme ꞌlụk ꞌnhính ꞌnưng, ꞌlụk ꞌnhính ꞌlụk khới páo phô cứ lăng sớn híu lung, sá nhặt tiến, ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌsịn ꞌhứ ꞌkhạy ꞌhứ ꞌcợn báo số 11. ꞌKhạy ꞌhứ chum ꞌhướn chum dảo mết, ꞌpi ꞌnọng ới. Báp ꞌhêng lo, ꞌcọ báu chắng ꞌlụk chắng lan, ꞌtốm bản ꞌtốm ꞌmướng sau ăn. ꞌSịn ꞌhứ ăn đaư ꞌcọ ꞌhứ ꞌchương ꞌhướn phớn khảu, ăn đaư ꞌcọ báu ꞌmí ăn đaư, ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌSịn ꞌhứ bản khống hák ꞌvớng hák ꞌlé, ꞌchiến pay dú ti ứn, hák ꞌva ꞌhứ ꞌhướn dảo ꞌlé, ăn đaư ꞌcọ chum mết, tài sản báu ꞌmí ꞌtẹ săng. Khỏi ꞌhứ chếp chaư ꞌhêng, khỏi song sam ꞌmự ꞌhứ báu khửn đảy video, éng ꞌnọng ꞌmo ꞌlụk ꞌnhính ꞌlụk khới khỏi nả. ꞌSịn ꞌhứ ꞌkhạy ꞌme ꞌnị ꞌnăng ꞌpi ꞌnọng mớt ải mớt ꞌếm, ꞌpi ꞌnọng saư sảng ꞌhứ ꞌnăng éng ꞌnọng ꞌmo lan. ꞌSịn ꞌhứ ꞌnăng ꞌchoi vén ꞌngớn khảu thẻ khỏi ꞌmá hảư pá hảư lan. ꞌKhạy ꞌcợn đaư kéng ꞌcợn đaư ꞌchoi ꞌto đaư, ꞌtứ lếc ꞌtứ ꞌnọi, khỏi ꞌchư ꞌvạu ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, au căn tỏn ꞌlé ꞌnớ, mớt ải mớt ꞌếm ꞌcọ ꞌhết sứk ꞌchoi ꞌlụk ꞌchoi lan ꞌhứ, ꞌcọ ꞌlụk lan ꞌcọ báu ꞌlứm. ꞌKhạy ông bà Ngân Têng ꞌhứ ꞌchoi song hỏi, ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌcọ đảy dọn. ꞌLẹo ông bà Vân Ín ꞌchoi hả hỏi. ꞌCọ đảy dọn ông dọn bà. Ông bà Trung Lun ꞌchoi song hỏi, ꞌpi ꞌnọng ới. Ông bà Thiện Hớn ꞌchoi song hỏi, dú ꞌvống sung. ꞌSịn ꞌhứ ꞌchoi ꞌlụk ꞌnhính ꞌlụk khới khỏi ꞌhứ đảy dọn ꞌtẹ dọn phớng. ꞌSịn đe ông bà Bảo Sơn ꞌhứ ꞌchoi hả hỏi, ꞌpi ꞌnọng ới. Đe lan ꞌnọi ꞌháu ꞌme Vơn Ín ꞌháu ăn ꞌhứ ꞌchoi song hỏi. ꞌLẹo ꞌếm, ông bà, ông bà ơi cái dú ꞌmướng Min, dao ꞌhội, ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌchoi sí hỏi. ꞌSịn ꞌhứ ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương ꞌhặc ꞌpéng, ꞌná hiếp ꞌmắn máư ꞌchoi song hỏi. Đe í ꞌtan máư ꞌchoi hả hỏi. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌsịn ꞌhứ ꞌkhạy khỏi ꞌmá tổng số vén sau khỏi, sau kính ăn sau thẻ khỏi ꞌhứ đảy hớn sí ꞌchiêu, ꞌkhạy khỏi ꞌchạ páo ꞌlụk ꞌnhính ꞌlụk khới ꞌnớ đảy dọn ꞌpi dọn ꞌnọng bản ꞌmướng, ꞌpi ꞌnọng saư sảng ꞌhứ hák ꞌhặc sương ꞌhặc ꞌpéng, éng đơng sương nả ꞌlụk lan. ꞌSịn ꞌhứ ꞌmắn chốp ꞌcợn báo số 11 ꞌhứ pên báu may mắn, ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌKhạy ꞌhướn dảo ꞌcọ chum mết, ꞌsịn ꞌhứ ꞌpi ꞌnọng mớt ải mớt ꞌếm, éng ꞌnọng ꞌmo ꞌlụk lan, ꞌsịn ꞌhứ ꞌnăng ꞌchoi hảư ꞌlụk hảư lan ꞌsự sủng ꞌsự sứa, ꞌsự ớt ꞌsự cứ, dao ꞌlen tảy ꞌhung khăm. Hảư ꞌlụk hảư lan máư, ꞌkhạy ꞌhứ ꞌchí so cám ơn đảy dọn mốt ông mốt ꞌva. ꞌSịn ꞌhứ hảo hẳn, ꞌnhá chiếp ꞌnhá ꞌhại săng, ꞌhặc sương ꞌhặc ꞌpéng, ꞌchoi ꞌlụk ꞌchoi lan, ꞌlụk lan ꞌcọ báu dám ꞌlứm. ꞌSịn ꞌhứ đảy dọn ꞌtẹ dọn phớng ꞌnớ, dú hảo kin van ꞌnhá pên săng ꞌnớ, ꞌchoi ꞌlụk ꞌchoi lan đảy ꞌcợn ꞌnớ. ꞌLẹo ông bà ꞌTan Én ꞌchiêu ꞌnưng, ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌSịn ꞌnớ ꞌcọ lón pháp hảư ꞌlụk hảư lan. Báp ꞌlụk báp lan, báp ꞌtẹ báp phớng lo. ꞌKhạy chắc ꞌhệt ꞌsịn lo. Cám ơn ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌchoi ꞌlụk ꞌnhính ꞌlụk khới khỏi ꞌhứ đảy ꞌcợn ăn ꞌhứ, khỏi ꞌhứ đảy dọn ꞌtẹ dọn phớng, ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌCọ báu ꞌchư ꞌva ꞌcợn ꞌnớ ꞌhệt hảư năm ꞌnai hả phủn hả ꞌlốm, ꞌcợn báo. ꞌSịn ꞌhứ ꞌchoi ꞌlụk ꞌchoi lan đảy ꞌcợn ꞌhứ, sau ꞌcọ đảy dọn ꞌhêng lo, ꞌlụk lan ꞌhứ sau ꞌcọ. Dản ꞌnị ꞌhứ báu chắc kin chắc ꞌnón săng, sam sí ꞌmự ꞌmá ꞌlẹo khỏi dản ꞌnị ꞌhứ ꞌviạk đảy video khửn khỏi ꞌcốn ꞌtoi ꞌlụk ꞌnhính ꞌlụk khới khỏi, ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌSịn ꞌkhạy ꞌhứ khỏi đảy dọn cám ơn mốt ông mốt ꞌva. Hiết sứk ꞌchoi phải ꞌchoi ꞌngớn ꞌlụk lan ꞌsự ꞌmá thá kin đảy, đảy dọn cám ơn ꞌnớ. ꞌCợn ꞌnớ ꞌcọ chang hảo chang hẳn, ꞌnhá pên săng ꞌlớng ꞌlớng ꞌnớ, kin ꞌhéng ꞌlụk ꞌhéng lan ꞌnớ, mốt ông mốt ꞌva ꞌnớ. ꞌCợn ꞌnớ ꞌcọ hảo hẳn ꞌnớ, ꞌpứng ꞌpi ꞌpứng ꞌnọng ꞌnớ. Báp ꞌlụk báp lan ꞌnớ, báp ꞌtẹ báp phớng, ꞌchoi ꞌlụk ꞌchoi lan. Pay ꞌsự ꞌmá thá kin, ꞌsự sủng ꞌsự sứa máư. ꞌCợn ꞌnớ ꞌcọ hảo hẳn. Chắc ꞌhệt ꞌchiêu lo, ꞌphạ ꞌhệt nả. Hák ꞌtẹ ꞌvạp phớng. Hảư dú thôi ꞌlụk lan ꞌnạ, ꞌhướn dảo ꞌlớ ꞌcọ thủng hăng sí hả ꞌmự. Té ꞌmự chết khăm kéo tăm ꞌmự ꞌnị ꞌnăng ꞌpớ hả ꞌlống ꞌnọi ꞌnưng thôi. Tắng ꞌpan ꞌchương ꞌhướn phớn khảu ꞌpới ăn mết. Ăn ꞌnạ pên vong đảy vong mết, ꞌmí săng sắc ꞌcắm. ꞌLụk lan ꞌnạ ꞌvạp ꞌtẹ ꞌvạp phớng. Hảư ꞌvạp ꞌlụk ꞌvạp lan ꞌcọ ꞌnăng hảư dú thôi. ꞌDọn ꞌnị khỏi ꞌpốn ꞌhêng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Cảm ơn ꞌpứng ꞌpi ꞌpứng ꞌnọng ꞌpứng ꞌvạn ꞌpứng ꞌve. Dúp ꞌlớ ꞌlụk lan ꞌmá, ꞌcọ ꞌnạ ꞌcọ dú hảo kin ꞌván. Hảo hẳn ꞌnớ. ꞌChoi ꞌlụk ꞌchoi lan ꞌsứ ꞌmá thá kin ꞌmá ꞌnạ, ꞌcọ ꞌnạ hảo hẳn. Chắc ꞌhệt ꞌsứ lỏ lo, ꞌmí ꞌvạn ꞌmí ꞌmướng, ꞌmí ꞌpi ꞌmí ꞌnọng ꞌhứ chắc ꞌhệt ꞌsứ lỏ lo. Đảy ꞌlớ dú lắc dú háng báu pay đảy. ꞌVớng công ꞌmáng công video dú thôi. Hảư ꞌnạ chắc ꞌhệt ꞌsứ lỏ lo. Cảm ơn ꞌpứng ꞌlế ꞌhướn ꞌnớ ꞌhướn ꞌchoi dú dúp ꞌlớ. ꞌSứ ꞌnạ lo hảư ꞌnạ chắc ꞌhệt ꞌsứ lỏ lo. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌchọ cơn bão ꞌhứ ꞌcọ ꞌcứn ꞌnạ ꞌcọ ꞌcứn lo dản ꞌto tai, hák ꞌva ꞌhứ ꞌcứn báu tai, hák ꞌva ꞌhứ ꞌháu ꞌcọ ꞌsướng ꞌhêng đéo. ꞌSịn ꞌhứ ꞌhướn dảo ꞌhứ báu ꞌmí săng báu tai, ꞌháu ꞌcọ ꞌcoi ꞌhệt au, hák ꞌva khỏi ꞌhứ báu lắp báu ꞌnón báu kin báu dú đảy ngắm ꞌhọt ꞌlụk ꞌnạ. Song sam ꞌmự ꞌmá đéo khay báu ꞌmí ꞌhướn dú ꞌpi ꞌnọng ơi, khỏi ꞌcọ ꞌvạp ꞌchí pay ꞌlé ꞌlụk ꞌlớ đảy dú lắc. Cơn bão ꞌhứ khen ꞌtáng ꞌcọ ꞌvế thủng ꞌhén báu pay đảy, hảư khỏi ꞌcọ lón kin lón dú báu lắp báu ꞌnón đảy ꞌcứ ngắm ꞌhọt ꞌlụk ꞌhọt lan dú. ꞌSịn ꞌnớ khỏi ꞌcọ ꞌpốn ꞌhêng ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌsịn au căn tỏn ꞌlé tỏn ꞌphắng. ꞌNéo ꞌnớ, khỏi báu khắp đảy ꞌvế ꞌhệt video đảy ꞌdọn ꞌnị ꞌnạ, khỏi ꞌpốn đảy ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌto ꞌvế tên, khỏi ꞌvế tên ꞌlớ ꞌpi ꞌnọng báu ꞌhụ ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ꞌcoi au căn ꞌlé nẳng video khỏi phát khửn ꞌnị ꞌnớ, khỏi chếp chaư ꞌlụk ꞌnhính ꞌlụk khới ꞌhêng lo, hảư dú thôi. ꞌSịn đảy ꞌhứ báu ꞌmí ꞌhéng ꞌhệt ꞌhéng kin nẳng song sam ꞌmự ꞌnị. ꞌCọ ꞌnăng ꞌva ꞌmá ꞌhệt thiệt hại cơn đé, các ti các nơi ꞌcọ ꞌnạ ꞌcọ ꞌchọ hại mết ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCọ ꞌnạ ꞌchọ hại, ꞌháu ꞌcọ chếp chaư ꞌvạp ꞌhêng lo. Đảy kin ꞌmự đảy ꞌlụk lan ꞌmí ꞌcắm kin ꞌcắm dú ổn định đéo ꞌnăng ꞌcoi khắp hảư ꞌpi hảư ꞌnọng ꞌphắng ꞌmá ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, khay ꞌhứ lăng ꞌpốn ꞌhêng ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌHướn đảo ꞌlụk lan pên ꞌnặn ꞌnạ ꞌcọ ꞌvế ꞌchư chắng chảu, ꞌtôm thẻn hả phả ꞌngóm. ꞌCọ ꞌnạ dú chăm pu chăm pá, chăm ꞌnặm chăm ꞌnay, ꞌhứ ꞌcọ ꞌnạ ꞌcọ pên ꞌsặn mết. Phả ꞌhệt au chắc ꞌhệt ꞌsứ lỏ lo ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌPi ꞌnọng ơi, khỏi so ꞌtố ꞌsướng ꞌnặn ꞌnớ, thông cảm hảư khỏi ꞌnớ. Khay năng ngả tô thang hài thang nam mà ꞌnớ. ꞌNéo khỏi báu ꞌtố ꞌlớ ꞌpi ꞌnọng báu ꞌhụ. Khỏi pay kiếp lô cá lon cang ꞌnớ, khỏi ꞌcọ báp hài báp ꞌná. ꞌCắm ꞌva lăng pên lạt ꞌcọ lạt, ꞌcắm ꞌva lăng pên thôm ꞌcọ thôm. ꞌPưa tiên đảy song sam ꞌmự thôi ké. Ta ꞌmá cơn bão số 11 ꞌmá, ꞌlụk ꞌnhính ꞌlụk khới khỏi pên ꞌnặn ꞌnớ, khỏi ꞌcọ chếp chaư. Báu lắp báu ꞌnón đảy, ꞌdọn ꞌnị khỏi ꞌvế đảy video ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khỏi ngắm đảy đảy, ꞌpốn đảy ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌHướn chăm pu chăm pá ꞌháu ꞌcọ lo, ꞌhướn chăm ꞌhội chăm ꞌhong ꞌháu ꞌcọ lo. Báu lo săng, lo ꞌto phả phủn phả ꞌlốm đảy, ꞌnặm ꞌnóng đảy, ꞌnặm thủm ꞌnặm ꞌhội ꞌnặm ꞌhong. Năng ꞌmí ꞌpi ꞌmí ꞌnọng saư săng, ꞌhướn ꞌcọ ꞌnạ dú chăm ꞌhội chăm ꞌhong, khỏi ꞌcọ ꞌhứ ꞌcứ ngắm lo, ngắm ꞌhọt ꞌpi ꞌnọng. ꞌSịn ꞌhứ lón kin lón dú thôi ꞌpi ꞌnọng ơi. Pang ꞌmướng ꞌkhạy ꞌhứ phôn ꞌhứ phôn đảy, ꞌlét ꞌhứ ꞌlét đảy. Ải ꞌnọng cá đaư thiệt hại ꞌnặm khún ꞌnặm ꞌnóng, ꞌnặm mả ꞌnặm ꞌnóng ê, ꞌcọ báp căn ꞌhêng thôi, chếp chaư ꞌhêng thôi, ꞌlé ꞌtếng ꞌmáng ꞌnị. ꞌLé ꞌtếng ꞌmáng ꞌtếng video ꞌpi ꞌnọng phát khửn ꞌlé, khăm ꞌmá đảy ꞌcứ ꞌlé ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌVa ꞌmí cơn bão ꞌhứ ꞌnhảo căn pay lắc pay háng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Té ꞌchạu té lai ꞌmá ꞌcọ báu hón chốp hón ꞌpọ, báu hón hin khỏi, hin ꞌnụ ꞌnhính ꞌnụ khới khỏi ꞌhứ, ꞌcọ ꞌva ꞌnặm thúm thủm then, ꞌcọ ꞌva ꞌcốn ké ꞌvạu té ꞌchạu. ꞌPi ꞌnọng ới, au căn tỏn ꞌlé, phát khửn ꞌmáng khửn. Ăn ꞌhứ khỏi ꞌlé ꞌhứ ꞌcọ ꞌnặm thúm thủm then té ꞌếm pả ꞌnọ. ꞌChớ ꞌva ꞌnặm thúm thủm then té ꞌchạu. Pên ꞌhơn pên dảo ꞌhọt ꞌtú ꞌhơn. Tô voi khửn ꞌsứ ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmí, chả ꞌva ꞌsướng pang ꞌmướng té ꞌchạu ꞌhứ. ꞌHướn ꞌnớc ꞌmú ꞌvến chế, hên lai ók ꞌmá. ꞌDụp lớ ꞌhứ ꞌcọ ꞌchí khổ ꞌchí tai ꞌmí ế, ꞌcọ ꞌva lo máư ꞌva ꞌnặm thúm thủm then lo ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌhứ ꞌva ꞌhứ ꞌhướn ꞌnớc ꞌsịu ꞌhứ ꞌnắng ꞌmí xe vin xe khới, ꞌmí ꞌhơ ꞌmí ꞌtạu ꞌmá kiu au, dơn au pay. ꞌHướn ꞌnớc ꞌkhán ꞌnị ꞌnạ khay ꞌcọ ꞌnắng pên, dơn pay ꞌcọ ꞌnắng ổn định mết ꞌlẹo, ꞌva ứt hả dá ꞌhướn ꞌnớc ꞌnạ, ꞌva thiếu ăn ꞌnung ăn ꞌnón săng. Cảm ơn ꞌhịnh lo pang ꞌmướng ꞌkhán ꞌnị ꞌhứ, ăn ꞌmí ꞌnặn ꞌchoi dúc lớ căn, đảy ꞌsứ ꞌnị ꞌhứ. ꞌCọ ꞌnắng ꞌnhớ ꞌhứ căn, ꞌcọ ꞌnắng cảm ơn ꞌpi, cảm ơn ꞌnọng, cảm ơn bản ơn ꞌmướng ꞌhịnh lo ꞌhướn ꞌnớc chính phủ ꞌkhán ꞌnị ꞌnạ, ꞌhướn căn tơm dơn. ꞌKhán ꞌnị ꞌhứ ꞌcọ ꞌmáng sáư ꞌhướn ꞌnớc ꞌchoi dớ, bản ꞌmướng ꞌchoi dúc lớ ꞌsứ ꞌnớ lo. Chắc ꞌdệt ꞌsứ ꞌlẹo lo ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌCắm đaư ꞌcọ ꞌlứp ꞌcọ thúm. Chắc ꞌdệt ꞌsứ ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌva ꞌpéng lo. Khỏi ꞌlé ꞌtếng ꞌmáng ꞌcọ ꞌva té ꞌva phớng. ꞌLé hên ꞌcọ ꞌnặm ta tốm. Phắng cản phắng chốt, xa ꞌhướn xa dảo, lăng kin lăng dú, lăng ên lăng ꞌleng. Tai pay ꞌtoi lô ꞌnón, ꞌva té ꞌva phớng. Sệt ꞌto tô tai ꞌnớ. Chắc ꞌdệt ꞌsứ ꞌlẹo lo bản ꞌmướng ới. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌva ꞌhướn ꞌnớc ꞌháu báu ꞌchoi ꞌva dở ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchí tai ứt khảu, ꞌcọ ꞌva lo khiếu hổ khiếu nạn ꞌnạ. Au các ꞌchương các sước ꞌmá hảư kin tô ꞌhứ ꞌcứ se trực thăng ꞌnạ khới ꞌcọ, bản ꞌmướng ꞌháu ꞌhứ ꞌcọ hên lai ꞌcọ, ꞌcọ ꞌva tai dọn ꞌhướn ꞌnớc ꞌsịu khéo, ꞌchoi khéo dở ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ới. Hảư khỏi ꞌvạu ꞌtọn ꞌhứ, khỏi so tắt video ăn ꞌnớ. ꞌMen ꞌmen ꞌcọ thông cảm ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khỏi ꞌcọ ꞌpá ꞌcọ ꞌnắn sai sót ꞌhịnh thôi ꞌva ꞌhứ ꞌcọ. Chắc ꞌchí ꞌva ꞌsứ ꞌlẹo, chếp chaư lu chaư lan, chếp chaư ꞌpi chaư ꞌnọng ꞌnớ ꞌcọ lón hao lông viên kỉ ꞌcọ số khỏi ꞌpi ꞌnọng ới, hảo hẳn ꞌnớ. ꞌCọ ꞌnớ ꞌcọ